Todas las niñas y los niños de México tenemos derecho a comunicarnos, expresar lo que sentimos en nuestro idioma. Contar con información sobre todos los temas en nuestra lengua. Recibir educación en nuestra lengua y en español. Uíchu. Tsíkata. Místu. Kúchi. Tekechu. T'arhechu. Karichi. Xanchaki. Pipichu. Uákasï. Kuirisï. Kóki. Tukuru. Akuitse. Tíndi. Jiuatsï. Ambasï.